Ayush Rubber cricket tournament o kwplai Kalabagan Hati. Hwnkhe tai runner up o tongkha Khwichang Lion team. Khe Naitongni thinang chati khe sa. 3 minute. Check, check, body check, check, bwskang guri te check. Ayush Rubber no check, hake dui side dui jon basa dita, yang mukhang kisi. 2025 ni Ayush Rubber Tournament champion Kalabagan. Tongna chini takhuk song borok khela pailaiwi 10,000 hai rok mankha, hwnkhe mono chwng thai thani kok swngna lini. Takhuk, nwng tini jor tei khela tiki bwtwi ma tongkha sagra di. Final jidui bela khao to tongthoka. Tamon sanai chwng oboni swkang tai duita semi final already o bosorono chenjak, hwnkhe takalaini omono first chwng final o kamani, tai jebo jitikha, amo bagwi belai khe kha tongthoka. Amoni bagwi ani je team ni jotto players no ang paiphlaiya kha kaham yapharo. Tamani bongni ekdom je mansak effort rwma bagwino chwng tini jiti mankha. Bo jaga bo thairok le thwngjagwi tongo bo. Tini obo Janglia parani tamonai Bisumuni Binapani school mato Ayush Rubber Cricket Tournament, yo jaga tini o final laikha. Hwnkhe chini chwrairokni lukurokno le chini chwrairok onek hamya manwirok bai kwdaljak. Nwng o chwrairokno le nwng tamo nini kok kwcharmung tamo tongnai? Ang abono sana muchungo tabukni je new generation si chwrairokno je chwng porasonani logi logi sak kaham tongna hwnkhe khela dula baibo kwrwng tongna nango. Hwnkhe tamo nai chwng exercise rok khaiya hwnkhe chini bwsak rok taibo tamo nai ruk manjaknai. Tai se omo hai khe khela dula busy wng tongya khe chwrai rok mobile nini hamya hamya chajaknai rok amtwi rogo mangsi thango. Ang amo sanai joto chwrai sikla rok bahai no jara thwng tongnai rok bahai no chwrai rok no jato omo hai khela ni bisingtwi taibo bongno thwngnani encourage khainai wngthwng. Ar thwngkha hwnkhe jato phekjaknai manwi rok bai borok bo hachalwi tongno. Abono ang kwcharna muchungo khela dula ni bisingtwi chwng chini somaj bebostha no bo tai kisa naithok rwi manana. Hambai takhukno. Nuk tongna khaja dagwi borok onek champion wngwi onek bwkha tongthok laijak hwnkhe obono Naitongni thinangni chati soyajak jotono hambai. Tei bujong borok khe runner up, final match o runner up wngkha hwnkhe borok hwnkhe 6000 hai mankha hwnkhe khela paile chini le bwtwi ma tongkha pa hwnkhe obono, hwnkhe nwng nini kok kwcharmung tamo tongnai? Ani kok kwcharmung hwnkha to tei tamo sanai chini player bo kaham thwngkha, bongni bo kaham no thwngkha. Hwnkhe bongni tei kisa best rwkha, chini bo best no, hai phano khela to har jit tongo, hai diba na. Khela to har jit tongo, hwnkhe ba chini bo best no hwnwi uansugwi chwng final jora thwngkha. Nokni team ni bumung le tamo? Chini team ni bumung khe Khwichang Lion hwnwi. Hwnkhe je sponsor rok obo khe to Ayush Rubber ni cricket tournament. Hwnkhe norok tini runner up wngwi norok bo bwkha swrang laijak mo khobor to na? Bwkha swrang nai to, swrang nai no, hai phano paikha khe ba tai kisa swrangkhamo se. Chenmani bo dukho kwrwi, chini player rok to best hwnwi no chwng oro best 11 nai, chini tai team sponsor tongo, supporter tongo, chini kwbangma borok rok kaham no. Kaham khaikha. Khe hambai takhukno, hwnkhe borok nukha na, borok chen phano hari phano jit phano kunu wngya, hwnkhe borok tini hari thangkha final match, hai phano borokni bwkha swrang laijak. Hwnkhe chini chwrai rok lukurokno, chini chwrai rok tongo onek manwi hamya bai gwdwljak. O borok le nwng tamo kok kwcharna muchung sagra di. Mato jotono phaiwi khela dula o tongkha khe o nesa je tabuk drugs hwnwi hinmani main hwnkha khe chini borok rokni. Aro kwlwkya karwi khela dula o phaikhe ba chanai. Phaiwi hwnkhe chini borok rok tei kuchugo kanai hai. Takhukno hambai. Nugwi tongkha na borok chen phano bwkha swrang laijak hwnkhe Naitongni thinangni chati khajan tabrai bwswk jotono hambai.